آی سبزینه دلم، آی سبزینه صنم، دلم هوایی نکنی، آی دل باختم تو بی‌وفایی نکنی. آی دل باختم از رای دور آمدم، آی تا مرگ نیاید تو جدایی نکنی. چی داری؟ همسایه گیلک! گیلک همسایه! کجیری؟ کجیر جان، برارم تو چه کاری چیز؟ گیلک چی میشی؟ به خونه مرغا بودم، 1 ساعت میشه، برات تخم مرغ بگیش. تو چی میشی؟ من گفتم هلبت تو هم مرغ شدی. نه، خیریتی دیگه. شنی جان، هستی؟ خیریته؟ شکر فضل خدا. برارم، امروز یک بلوک مفخور مهمون دارم چاشت. تبریک باشه. شو هم هست، زنده بشی. چی گپ؟ در بسته نکن دیگه جون سر که از پیش باشه. یک بلوک مفخوری، خسر مه، خشو مه، خوشلوچی مه، دیگه شو خوشلوچی مه، برار شو، زن کاکا خسر مه. خب، خلاصه بگو. اینا بیامدن برارم، ما یک گوسپند کشته بدیم. برار، دیگه گپ نگه، بالاخره مهمون آمدن، مهمون مفخوری. هم یک افتو و لگنی اگه دارین خودی یک سفره. اگر ندارین یک دیگ خود یک دو تا سه تا کاسه، یک کتری که چای دم کنه. کتری ما همه برارم، داغ سر تو نبینم، همه چیزا، سیاتری که گنده لمشتی که گردن ما بند باشه، گوه بزنی به تا اینا چای نمی‌خوره. خب گیلک، تو وقت وسایل خونه نداری، دیگ نداری، کاسه نداری، دیگه سفره نداری، تو ر زن چه کار؟ اول اینا به خود خو تیار می‌کدی، آماده می‌کدی، بعداً خود زن. خود داریم ما، منتها شور و خوریه، شورویه. پلوی بیاریم، پلوی. مبارک باشه. باز به خیر خوشی زمستون که خلاص شه ما می‌خریم. ای نخه. می‌خریم، برو. همسایه به خدمت شما. یا دیگکی بیار، یا کاسه بیار، یا کتری بیار، یا افتو و لگن بیار، یا سفره بیار، یا دست‌پاک‌کن. یعنی روزی خوش ما دست شما نجات پیدا کنی. انال ما کلا ندارم که به پیش ازی بگذارم که بگم برو. نه، طلب هم داری گیلک. قربان سر شما، سلامت باشی. پس تگورم بگو، در خوب بگو. ها، برو ما. تا خوندن خلاص میشه بیایی، خوبه؟ خوبه، اینجوری بیایی. ها، من همی جی نبینم کجی. از رای دور آمدی کجی جو مونده نبشی. مشک ختن بر تنید، مرغ وطن در سرید، مونده نبشی. آره دیگه، واکو در ره، واکو. به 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 به. بگی. به به، انمی که این اول بگی. صبر کن، هله اول بده. همه وسایل ما برو بگور کردی. تو صبر کن بچه. خیلی بینیم برا کتی پاک علاره. نی، آرومه. او دشتی تیار، خیلی بینیم تو کتی. 3 ساله می‌بری، 3 ساله میاری. دل جمع باش برار گل من دیگه. سفره نداری؟ نه برار، روی کلم کم دیش. دست‌پاک‌کن؟ هیچی، تو ر به خدا سپردم. دست ترمز چی؟ برار جو، برو دیگه، بس هم اینا رو هم بدونی دیگه. چند قلمه؟ چند قلمه؟ یک قلم. دو قلم، چهار قلمه. چهار قلم. چهار قلم. صحیحه. برو بخیر بری. زنده باشی. که این نقشه با بی تا شون بیاری. اما هر دم مفخورا رفتن میارم اینا. میشه تا 1 ماه دیگه نرفتن نمیاری؟ ما اونا رو به کار داریم. چی؟ اونا رو به کار داریم، برار. نه، 1 ماه چی گفتی؟ میگم میشه تا 1 ماه دیگه نرن. تو پس کله مر مگارم بخورم که بستکم. راست میگی، شما خود شما نون خوردن خونه نداری، بری از اونا ما چی بدیم؟ اینا به 1 ماه گردن ما بند باشه، اینا رو مگه بزنن که تنه و عطار به شما اینا نرسه. من حیرون، تو ساده بدبخت کی گیر کرد، دختر خو داد به تو؟ تو خود تو شکم تو به نو قرله شکر بنده سیری تو زنه. خسر خوشی هم زن من هم رنگ منه، برو. ها، دیگ نباش، بلوک تخت کمه. یار دیگه از تو گله نمی‌کنم. من حیرونم گله روزی که بموره، هدی دار دنیا خودی خو چی ببره؟ ای بیچاره طفلک بدبخت یتیم، هر دم شهید داره بده. وای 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 وای، اونا رو به سر ببره، ولی یکی گله ولی نگیره. یک دهی ولی عجیبه ده، همه عجیب استونه. پینک ما سیاهه. آی اولنگ، اولنگ، آی اولنگ، آی امان ناز دلبر. گل مسیار یار، آی آقا جان، خدا مبارک کنه، آی بر همه کس یار یار. جان خود. ما چه میگیم مردم چی رقم، بابا، این کلوخا تحت سرک نریزین دیگه. نمی‌بینی لنگ بابا میشه. آی گلنگ، گلنگ، آی گلنگ، آی امان ناز دلبر، بلبل مست یار یار، آی آقا جان، خدا مبارک کنه. آی بر همه کس یار یار. بیا، ساعت خو بیا. بیا، ساعت خو بیا. رمضان. ها. اشتری بچه خاله جان، جان‌جور خیلی خیلی هستی، جان‌جور؟ خبر داری که ورزشکار شدم؟ همی ره میته بگیره، بیا میته بگیره. چی دارم به زیگی؟ بگیره، همی‌تو بگیره به دست خو. گیلک، نکو که دست. بگیر، بگیر، ورزشکارم، بگیر. گیلک، به جنجال میندازی، ما دست تو میشکنه یا دست تو میگرده. آخه تو نافهمی، مه که هوش دارم. آخه دسته بیله‌یه. بابا، ما ورزش کردم. یک هوشیارتری میایه میگه همی کو نافهمی بوده، تو چرا همی دسته بیله به دست خود بگرفتی که بشکنه؟ بگیر، بگیر. گیلک، نمیشه، نکو. خیال من هم. خو تو دست خو بگیر. آره. گیلک، البته گرمه، دست تو حال درد نمیکنه. گرم نیه، خنکه هوا. نه، دست تو میگم. نه نه بابا، خیال من هوا. رمضان جان، برار، گفته: «بیغم تویی که سفره بی‌نان ندیدی، جنگ عیال و گریه طفلا ندیدی.» یک بلوک مفخور، خسر خشوم، باجام، خسربچام، خسر خشوم، همه برار گل من بیامد هم خونه ما. مبارک باشه. انال ننه ما گفتم، مادر بچه‌ها ما گفتم که برم یک افتو و لگن و سفره و دست پاکونی از سرا رمضان بستونم. خیر بینه کجیر برای ما دیگ داد، کتری داد، کاسه داد. خاطر جنسایی که ما داریم همه شوروا خوریه، شورواییه، پلوی مایی. میگم یک چیزی من از تو پرسان کنم. بله. کدو بدبخت بی‌عقل بی‌کمال بود که تو ره به بلا انداخت، تو ره صاحب زن و خونه کرد؟ ننه من. همیقه زن نمیفهمیده که تو بدبخت نون صبح شوم خود نداری، نون صبح شوم خود پیدا کرده نمیتونی، تو ره به زی بلا نمینداخت، که حال بلوک مفخوری نمیامدن به خونه تو. منتها یک شبه آمدن، میرن به رد کار خو. با تو که عروسی کرده بودی، حداقل یا خسور تو یا تو همی وسایل جهیز دگه دگه به خود تیار می‌کردی. بابا، همی آشخالا ره داریم شورواییه، میگم پلوی بیار، کمکی شوشته ریفته‌تر باشه. شوروایی باشه، اشتن پلوی. شوروایی همی گنده گنده‌های. همی خوبا ره بیار که به بدر بیاییم، ما خجالت نکشیم پیش اینا. همین خسور خشوی تو که این وسایل خونه تو ره از الف تا یا همه می‌فهمن که چی از تونه، چی از تو نیه. ما که حالا به تو افتو لگن و سفره بیارم که می‌فهمن که اینا از تو نیه، بیشتر ابرو تو میره. بابا، خسور خشوی مه اگه می‌فهمه، چهار تا مفخور دیگه نمی‌فهمه اینا. اونا چی فرق می‌کنه؟ خب باشه، ما برم سی کنم گیلک، به خونه همی‌تو چیزا تا بدل که تو میگی هست یا نه. زنده بشی. همین دیگه پیش برا ننه خو بگو دیگه. چی بگم؟ برا ننه خو بگو ورزشکار، ورزشکار. گیلک، بگو دسته بیله بشکستونده به یک ورزش کردن تو به ننه مه چی فایده؟ خب ننه یعنی بفهمه. میگی ننه تو عاشق میشه. نه، یعنی بفهمه که تو ره یک دم بفهمونه که خود مه خور نگیری. هر چی ورزشکار باشی، با یک مشت تو ره به همی دیوال می‌زنم. بسم الله. بابا، وای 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 وای، ای دسته بیل خدا بدانه پوده بوده، چی رقم چیزی بوده. اشتنی، تر شاخا تو نی؟ اشتنی کلک؟ اشتنی، جان‌جوری؟ نگم تو هم اگه اجل تو رسیده خود مه خور بگیر. شاکا! گیلک، بیامه. بیا وردی. انه بگی. ها. گیلک جو. برو جو چیشا تو با تا دل من. چکاره؟ ای او دست. نه. او به داخل از این میسته. این تو بازی مازی بیشتر هم نکنی که رخت رو خود میمونه، همه بازی میشه. گیلان، نه که بس که خدا. به مادر خود گفته بود افتو و لگن نمی بده، گفت من تا حال به بازی، به جو افتو و لگن نمی دستا خود نشوشتم. و خدا به دست گیلک نبده. سمینار باید بگیره ببره، نه مایه مرگ مفاجا ره ببره. سفره. سفره ره اوش کو که اثر از این دیگه پیدا نمیشه. گیلک، دگرا هیچی، دست پاکون و سفره و لگن هیچی، متوجه همی افتوه باشی. گوشی خود بده برا مه، یک زنگ بزنم. چی میگی؟ تو بده زنگ می‌زنم. به کی زنگ می‌زنی؟ ها؟ به کی زنگ می‌زنی؟ صبر هم تو کنم. نه. نه. ها، نشون. برو. الو، ننه. به میمونا بگی آماده شن، سه نفری بشینن، من افتو لگن بیارم دستشون میشورم. فهمیدی ننه؟ بستوندم، از رمضان افتو لگنه بستوندم، سفره بستوندم، دست پاکونی بستوندم. نو غلام. بگو افتوه ره اوش کنی که خراب نشه. منتها اگه افتوه ره او جوش بریزیم، دوم میفته. او جوش خیلی نباشه، کمی او یخ هم سر به سر کنی. نه، نصف کله افتوه اینا موش خورده. بگه میمونا آماده باشن که میام دستا اینا میشورم. خداحافظ، میام. خداحافظ. میمونا بیخی معطل. ای، گوشیم، ای. خوش آمدید. تحفه تبرک. آره. گوشی مه. چی؟ گوشی مه. گوشی تو؟ تو گوشی تو؟ به گوش تو. آره، راست میگی، بگی. بندا. وای وای وای، بیخی کم داری تو. قطع کن که ننه منه، قطع کن که نامحرمی. قطع شده. همی هفته لگن، همی هفته خراب از من، همی تعزیت بدادم به دست ازی. کی به پیش این باجی خو، خسور خو، خوشو خو بیا و مفتزه شه. تو سه که می آدم ساده مثلا نمی‌فهم که می هفته و کوک شکستیه. ای به درد نمی‌خوره که پیش میمون ببرم، وردش ببردن. وای وای وای، اصلا نمی‌فهم که چی رقمه. هر روزی برد یک چیزی میاره. آنه خوبه. جمع گل هم بدید. جمع گلی. گیلک جور باشه. تو می‌فهمم. یاره هستی. قیافه پشت سر تو می‌فهمم. اشتنی جمع گل جان، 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 خیرته. یاره هستی جان، جان، برار یک زحمت بکن. آخ. خوره گیلک. از گوسفندا ترسیدی؟ نه، پا ما خاطر نرم نوره. با گیلک سفره و هفته و لگن اینا دست پاکون داری؟ هفته لگک؟ هفته و لگن. ها، صابون تو نگشت. و پینی مان تو جمع گل. جمع گل برار، یک زحمت بکش که نیکی تو به یک ریپی نیارزه. خب. برو برار، من دو دونه ترمز یا سه دونه ترمز، خب. یک 30 تا پیاله. بفهمیدی؟ 30 تا کمه، بیشتر بیارم. ها؟ می بیشتر بیارم، 30 تا کمه. خب برو 35 تا. خب. بفهمیدی؟ خب. همینا برار، من وردار بیارک به خاطر که دور از جمعیت، دور از جمعیت، دور از شرافت سر تو باشه، دور از تو پس کله تو باشه، یک بلوک مفخوری از هم خودیایه. فهمیدی؟ یعنی دختری و به خونه منه. خب، خسر خوشی تو نه؟ اما نگاه دیگه یک صدا. چشما تو روشن. قربان، برات چشما ما کاش که کور می‌بید که اینا نمی‌آمد. برو که ما شخصی داریم گپ. نه، خب حال تو رو میندازه با. شخصیه. شخصیه. برو برو، من دو تا ترمز و خودی دو تا گندونی. خب. 35 تا هم پیاله بر من، میگم میشینم، برو بیار که این مهمونا بشه با سبا. اول بیل جمعه اینجا ظرف کره‌ای به کار آمدون که تو بیامدی بر از ترمز و پیاله با کم هم نمی 35 نمی. خب ما کو 30 تا گفتم، خود تو گفتی 35 تا. سرقی چرا می‌زنی؟ من از تو می‌پرسم، یه هفته خور بگوری دستا میمونا بشوری، علی کو سیستم ازی بالایه. بیشه. گفتک. نمی می بشوری. رمضان گفت تا به مسیرا او جوش کو به کل نریزی که گم مفته. اوش خور بگی. تا به مسیرا معلوم میشه. سر اشته سر لوک سگی لگ با. سایوان بکنده. گوشته شدی به کنگ زدی بگی. ایره رمضان استندی، از من استندی. ها، برو دیگه، برو دیگه. برو. با تو چی میگم؟ من کارم دارم. به سرا ما هیچ کی نیه. ننه مه، ددا مه، هر دوی، سه چار نفر وخیستن برفتن به زوغله. به میمونی، دو شب میمونی ما. بابا ایلا. مرغ به سرا نیه؟ بابا. سرا شما هیچ کی نیه. مرغا ما هست، منتها چوغوک چیزی نیه. ما چوغوک با من میگم. ما مثلا میگم هیچ کی نیه. نه، هیچ کلی نداری، دو کلی؟ دفعه دیگه بزنی، هفته به سر کله میپاشه. کلی نداری؟ نه، کلی هم رم ببردم. من برم به مکتب برم. به مکتب نرو. برو همینا تیاره، برو همینا. عقل کمال یاد گیر تو و ننه تو. خدای تو، تو پروفیسوری. من درجه یک شدم. دسته بله. هر روز که تو رو یاد نمی‌دم. بله بابا، بس که خوبش کنم. خود تو می‌تونی، هر روز که به می دیم دی، تو حالا می‌رفتا بر تو. چکی؟ خدا حافظ. برو بخیر باشی. چکی؟ چکی؟ داری قربانیم شوی یار، خانه کجا داری میمانیم شوی یار. از اونجا بخیستی، از پیش برفتی. کجا؟ نه گوسفندا خو لد نکردم، اماله. تو چرا ساعت مر بردیشتی؟ ساعت برار مکتب. ساعت پرتو دادی که من نبینم. خب ساعت به دم ملت کو شده بود. اول عمرآباد داره که به دم تو لکه گردن من باشه فرار ما به دم ملت کو شده بود. من یک دم دیدم چیز. همینا که تو اینا رو بدن، بیعقلی اینا. بفهمیدی؟ رمضان بیعقلی که هر دوی نفر اینا، برو بده، برو برو. بیا آمدم از کجا ما برات ساعت آمدم که می‌برم پیش، گفتم تو بیافتی بیاردی. اول دست رو میمونان می تعزی بشوری. بابا، خو بیافتم. برو تا بیافتم، ما هر چیزی پرتو برو وردار که بیافتم. بابا، او ننه من ساعت او گرم که سر خو میشوره. برو که به قرآن تو رو میگم به دیوال می‌زنم، برو. از کجا ما برات ساعت بیامدم این ابول ورداشته.